Pertot aicí i a de castanhals, eh? Pertot i a de castanhals, aicí tot lo monde coneis la castanha. La castanha, lo blat d'un còp èra, e servissiá noiritura del monde de tota l'annada. Començavan a amassar de castanhas, amassavan, manjavan de castanhas, e puèi las fasián secar, soit ne manjavan secas, o alara las fasián manjar pel bestial. Après, secas, las gardavan tota l'annada, tota l'annada manjavan de castanhons. En mème temps, n'i aviá que ne fasián de farina. Enfin, pas gaire, lo país, mas enfin. E n'engraissavan los pòrcs. E n'engraissavan totes los pòrcs. La castanha, aquò's un blat del país. Exactament, la castanha, enfin, l'amassàvem bruta, coma èra, e puèi après, lo ser a la velhada, las memès e pepès, sus la taula, triavan. La triavan, las gròssas, las metián dins un sac, e aquelas d'aquí las vendián. E las autras las gardavan per far secar o, coma disèm, o far manjar los pòrcs. Oui. Alara, i aviá de negociants d'Aissenas que passavan dos, tres còps per setmana e prenián la castanha dins las sacas, coma aquí, e puèi après, a Aissenas, las tornavan metre dins de sacons de 20, de 15 o 20 quilòs. E los negociants d'Aissenas las portavan a Sent Africa, a Sicard o de primurs. E eles expediavan sus las vilas après. Quand èri dròlle aicí, i a Loís de Caumejana, quand ne veniá ramassar, quand ne veniá ramassar: « E ja i podètz anar metre los pòrcs. » A, mès Loís de Caumejana, non? Jo n'aviái gardat los pòrcs, la castanhal al dessús del molin de la vinha. La vinha. Aquò d'aquí, lo secador de las castanhals. Se vei sus las latas. I a las latas aquí, que fa, ara metián lo boès aquí, i a encara, sai que, las socas, tè. I a encara las socas que metián, tè. Fasián amb aquò d'aquí, surtot fasián amb las racinas de castanhièrs. Tè, i a encara lo soc. Voilà. Metián aquò d'aquí coma aquò aquí, un contra l'autre, e lo venián empusar, cremava nuèch e jorn, cremava de longa, èra lo ser, lo venián tornar garnir. Voilà, aquò èra lo principe, aquò cremava, fasiá fum e fiòc. E aquò cremava nuèch e jorn pendent 15 jorns, 3 setmanas a pus près. E cada matin, amb una pala, venián virar la castanha per la far secar, e fasián una cocha de 30 centimètres d'espessor, aquò èra pro espés, a pus près. E après, las tiravan, e quand èran secas, ne fotián aquò dins una saca en juta, e sus un ròc, las tustavan. Las tustavan. Aquò se conservava. Aquò se conservava 2 ans, eh? Non, non, lo castanhon? Oui, perissiá pas. Perissiá pas. Si, bravo, si, quand 2 ans, oui, anava. Cussonava, puèi, eh? Cussonava, oui. Cussonava, se conservava 2 ans. Sovent, cada ser al repais, fasián còire de castanhons. I aviá la sopa e lo castanhon. E aquò èra bon, aquel castanhon. La castanha sucrada, aquel jus d'aquí. E i aviá, ara, nosautres, los pichonasses, i metiam de lach. E lo castanhon. E lo pepè, el, i metiá de vin. Alongava lo castanhon amb de vin, un genre de sabròt, coma fasián. Encara n'i a, aqueste ivèrn n'ai fach, e totes o trobavan bon, lo castanhon. Mès enfin, vòli dire, a l'epòca, aquò èra, fasiá un menut, fasiá un plat, lo castanhon. Manjavan la sopa, puèi lo castanhon après. Mai quand aviá fotut un bon platat de castanhons, un bon veire de vin, aquò èra pas missant, eh. Perque aquò èra un plat qu'èra caud, lo manjavas caud, alara se manjava surtot l'ivèrn, aquò èra un pauc coma la sopa. Aquò's bon, aquò es un fruit qu'es bon, e mème noirissent. Pensi mème qu'es pas tròp, pas tròp de regime, mème, es un pauc cargant. Entre tot, i a 4 ectaras de castanhals aquí, que son nòstras. E cada an las alucam, las netejam. Amb un rastèl, fasèm lo torn de l'aure, per que lo fiòc i ane pas e fa cremar, mès que, curiós, de còps nos escapa. Aquí lo secador, se manquèt pas que de res que cremèsse una annada, la pòrta començava a cremar. Enfin, quand òm aluca, lo ginèst i va de suita. Aquò es milhor. S'òm aluca pas dos, tres ans, lo ginèst ganha las castanhals. Mès s'òm aluca, òm arriba a entreténer. Los joves, son pas que de canissalha, de vièlhs, n'i a pas gaires. A, la pardí, la castanha, pas tròp polida, aquò depend d'aures. N'i a que son polidas, n'i a que valon pas res. Enfin, i a los tres quarts, son pas de grefats. Aquò èra de grefar i a 20 ans d'uèi. Autrament, en ma joinessa, la castanha, aquò èra un revengut, aquò èra un revengut. Vendiam las castanhas, las pomas, e quauqua barrica de vin, que vendiam, e fasiam un briat de lach, mas enfin, ce qui est intéressant, que costava pas car, la castanha, pas de tretar, ni sonhar, ni pas res, a pas qu'amassar, tandis que lo rèsta, lo cal cultivar. La castanha, a pas que netejar, après, e la talhar, costava pas d'argent. I a pas de fraisses.